Ei video bo Assamor Chakma tribal uno madi pana ugure bana gelo. Chakma Assamot prai 16 hajar elak 1951 census onusare. Chakma jatto Scheduled Tribes gurine Bharat sorkare mani loye 29 October 1956 ot. Dega jiyede Assamot Chakmagune hakke hakke Forest Department ottun daba han, gor banga han. 2018 ot Bodh Gayattun Priyopal Bhante Assamot Chakmagunore hobor duri selogoi. Digilogoi, hobor pelogoi, tara somossani. Tarpor tarar land right, electricity, education, pani aro onyo onyo somossanitte te ham gorana suru gurilo. 2019 ot hoyekkan adamot land right, electricity aro pani supply pelak. Se hoda suni Mo nang lak olode ekkan Dharmadhan Chakma. Tara temang. Jagano nang olode amar Baisora Chakma Gram, post office ar thana olode Ramnathpur, jela Hailakandi, Assam. Te kuno jinis olode ami do idu bohut bosor dhuri bosobas guri, kintu dukkor bishoy agedi sorkar kortripokko idu bar bar abedon nibedon gocche je amar ei jagani dirghodin jokke bosobas guri, punarbasan hobatte bar bar abedon nibedon gocche, kintu dukkor bishoy, bohu bosor jabot chesta gurineo amar hono hissu noi. Te gotobar ei je amar ei je iyot uposthit Bhante age ebong Bhante soho poramorso gurinei ami oi je Bodh Gayar Chakma Buddho Biharor je, Priyopal Bhanter poramorse, Priyopal Bhante idu hoye ei somosto duk sugor hoda. Bhante ekbar ecche ama adamot matro hoyekjon thakte, sei somoy ami ei duk sugo hoda hoinei, tokhon Priyopal Bhante hi goillo, te amare sinte dhara gurinei sinte dinei amare bile tumi sanye tale jonoman tomar jaga jogi deni noi ba, mui tomare hagoj potro banei dim, se dhoronor jodi tumi mo hoda sunode oi, tahole hoyto tomar ham oi pare. Te siyan ami bichej gocchi. Te bichej gurinei ami Bhante idu phone-e jogajog guri, Bhante ubore de, ekmatro Bhanter ubodeshor mote, te ami hi gocchi, poile DC idu, iyen ekkan, iya, jaganitte apply gocchi, kintu DC hono uttor no de. DC uttor no denar phole, te aro ami hi gocchi, Chief Minister-o idu ekkan lekke. DC idu puro apply no hoine, ei iyan Chief Minister-o idu ami lekke. Chief Minister-o amare temon hono respond no de. Chief Minister-e respond no denar phole, tar pore te Bhantere holong se hoda, Bhante, amare do hi, iya, Chief Minister-o hono, iya, iyanor hono respond no dilo, te hono hi gotton? Te Bhante hoide, aro lega poribo tomattun. Te ses porjonto Bhantere hoine, Bhante hoide tumi Forest Department-o idu, Forest Minister-o idu lega poribo, te ar hi gocchi, Bhante iyeni bek ar ubodeje. Bhanter prochestai ami hi gocchi, te ekkan aro petition legidong, ar goda adamme onne dostokhot dinei bile ami, iya, ei Forest Department-o idu. Te Forest Department-e ei petition-an panar poredi iye bekkune goda adamme ami soi gocchi iyot. Te Chief Minister, iya, iya, Assamor hinade Forest Minister-e te amar local ranger-o idu. Mui olode iyot ei Baisora Choraibagot ikko Bhanter, mo nang olode Chongnopriya Bhante, mui Choraibag ebong ei Baisora elakat agong. Bortomane ami Chakma jat hisebe amadi guri pijedi ami district commissioner-o hudi ekkan sidi lekki, se sidiyanor hono uttor no de. Heh, se pore ei ekta sidiyan sadi ami buji. Ar se poredi ami ei Assam je amar iye age, Chief Minister age, Chief Minister sidi ami hagoj pottro bekkani iye gocchi, motamoti dostokhot di dai, di padi de, hono protibad no pei. Protibad no peinei, te gocchi ami aro, ei, se pore ek mas poredi, ei, tarik olode aro 18 tarik, tin mas, 2019 tarigot ekkan Forest Minister sidi lekki aro Home Minister, Defence Minister sidi on, Govt of Assam. Ami ekka sidi lekki. Sidi lekana pore, petition lekana pore, ama sidu ei hagojchani mui degangor. Ei hagojchani ami dostokhot, bekkune dostokhot dei. Dostokhot dide aro ekka mui pari dong. Pari dai, ei se ami reply peye. Ei reply-an olode, ei je ikko ama regarding prayer petition for the claiming, iyeni bekkani amar age, iyeni de dai, tarpor amare ikko bortomane ei Assam jehetu forest minister-tun ama jagani mari bette tara ekka amare sujog don. Ei sini ami bekkune, ekkune 11 ta sojit ecche iyot jidukko agon, ei meeting-ot boni goi, bekkani tarare pore suniyo, ebong tarayo somorthon gocchon, bari huji oyon. Iyen hintu begottun bej dangor hodagan ole, Bhante, Priyopal Bhante na nore do, ama Chakmagun jidukko ei dur joraban, jidukko andolon age, se andolon ami guri thadong. Sette ami sob somoi tar darai ami iyot upokrit oye, ebong iyot aro je jidukko agon, manu muni bekti agon, abar mastor age, dhormo mastor age, te no thadiyo abar birat onno goron. Ade iyeni do hissu ekjono gungan ekjono hobatte nei, te jodokkani guri diye, asa gori iyeni bekkani amar feel ful oye, ekkuno ami diye diye, ei, iye, hi nang hoide? Aro ekbar amar iye, Delhi Prime Minister je ami ekkan chithi lekki, petition lekki, se petition-or jobabban ami peye. Bekkani ekkan, ekkan, ekkan guri amar sini bekkani iye guri age. Age ikkuno ami hono osubida, iye, no bugir. Se tara je amare je dikka sahajjo gocche, se sahajjor pisone aro Assam, te Delhi Prime Minister-e Assam State Minister sidu ekka sidi lekke, se sidi ano amar age, iye ni amar poriskar bhai lega age. Te Chief Secretary, Government of Assam sidu tai lekke, tai legi di legi, ikkunu bortomane amare bekkani ami se sujukkani bhog guri. Ei sujukkani bekkani ami ama Baisora do electricity ikkunu joler, bulb joler ikkunu, redin ami ikkunu upobhog guri. Aje ei somossa somadan bekkani joto amare chesta gocche, Priyopal Bhante, Buddha Yape thai. Se bisoy loi ne hoda holong Priyopal Bhante loi. Changma unor Assamot jun nai agon, tarar land right nei, se bisoy hi hi guri piyoj, tar pore tara history gan ekkena hobe ni? Ama Assamot hi hoi, iyan mo muo hoda noi. Ama Bharat Sorkaror Census Commissioner ebong Registrar General-o record onusare 1951 salot hi hoi tara 15 hajarottun bej elak, 16 hajarottun Changma songke elak, ba se record-ot pa jai. Jiyan nahi ami onekta social media maddhome manuchunore jate samne eje para, siyan ami tule dhorji. Te ikke arekkan hoda olode, Bharat Sorkare 1950 salot Assamo Changmagunore sidu jiyan Bharodot nahi ami ST hoi ba Scheduled Tribe, ijebe recognition di ba tarare hi hoi siyen oi Gazette of India-r moddhe notification-ot anni. Te obossoi iyan hona dorkar, bana bana bile Assamot noi, ami Tripurot, Mizoramot, jodio ba sekke 1950 salot Mizoram rajyo ar no elo. Te hi hoi sekke siyan Assamor ongso elo. Te ebong West Bengalot, Meghalayot ami Changmaun 1950 salot oi Bharat Sorkare amare Scheduled Tribe ijebe je upojati ami Changma hodai ba Bangla hodai upojati ijebe amare siyan poriciti ami lab gojji. Ikke hoda olode dirgho eto bojor dhuri Assamot bibhinno jelat, jemon Karbi Anglong jela ami dekhi na hobi hom biji Bharodot ba dejor bidire hobar manuchun. Se sara Cachar ebong Nagaon, Chili, Kopajai, Gummo district, Hailakandi, Karimganj, igun elakat prai hi hoi hobo district, ei district-unot hom biji Changma elak. Te je harone Bharat Sorkare 1950 salot ebong 51 salot je record-ot ikko ikko Changma jonosongkhe haji, orthat 15 hajarottun bai 16 hajarottun hom. Te tara dirgho somoyot bibhinno jagat, bibhinno area-t thana sotteo besara tara je jagani nahi ghor bani elak ba je adam bani elak, se jagar malik honodin tara oi no paron. Siyen bohut kichu hoyto haron thei pare, mui se haronan bisleson guribatte no jim. Hoyto tara hoyto doraite parle hoyto no pan, ba sorkare yo siyen hoyto janei guni tarare hoyto ani hoyto jotno no loinei tarare jaga malik honodin guri no de. Te 2019 salo hoda jodi honge hoi, ami sidu Bollong Parong ekkan jaga age, jiyen nicche ele onekta Hojai district-o under-e, sini onekta border area asole, Karbi Anglong district-o ebong Hojai district-o border area pore siyen. Indi odo par ole mane Karbi Anglong pore, undi par ole mane ekkena Hojai district pore, sidikke area pore, hakkani Changma family agon ba Changma siyen jemon ekkan adam age. Sidu ami ator iye. Siyot ami bana mui noi, lu hoggo bante siyot ami ecchi, te hoggo manuj elak, jemon Tedong Nala ekka Changma adam age, siyen Hojai district-o under-e pore. Te sittun o ecchun, tar poredi aro Karbi Anglong-o idu je Changma adam age, te sittun o tara Changma ecchun, tar poredi Hailakandi district-ottun Changma ecchun, te Karimganj district-ottun o Changma ecchun. Te siyuni ami bekkune hi hoi, jador hoda, suk dugor hoda, loi loi long, bises guri Assam-o Changma-uno hoda. Je ami eto bojor thana sotteyo ami buiyo tuiyo jaga malik hono oi no pari. Sidu sadharonoto bekkune ekkana patta patta gurinei hon, patta ami no pei. Te tar poredi je jagani tara het kitti goron, maje maje hoito sini ekkan daba han, sidikke obosta. Hoi ekkan jagat nahi bile ghor tor jala heyon tara, sidikke onek udahoron tara suneyon, se hoda sorkar moddhe alochona moddhe ecche. Te ja hok, ekkan hoda hi, se meeting-o poredi Hailakandi hulettun jigun ecchon, Hailakandi district-ottun ai onekta. Siyan tara Ramnathpur ekkan thana age, ebong post office-o age. Se thana post office-o area under-e gurinei tara, asole sorkari record olode Baibundi sora hon tara adaman, hintu Changmagune bekkune mui mui Baisora, Baisora hon. Se Baisora iyot ei agedi nai bile 100 prai 20 poribar elak, te homode homode sigun prai 90 poribaror moto ba 80-90 poribaror moto Changma agon. Ekkan Soraibag guri ekkan adam age, ar ekkan hi hoi tarar Baisora uri, jiyen Changmagune mui mui hon, se diyan adam age. Te se diyan adam mannor hi hoi tara lagatar hoda, bises gurinei, mui do tara adamot jiyong ene, tara adamot bises gurinei uri te tara ecche hodo gele ami Agosto mas, ecche 5-6 tarik jar, 19, mane 2019 salor. Te ecche tara hoi paron hi hoi bui tara onekta peyon, hitte mabi don doi tarare. Te hi hoi forest-o sidu garmuro ten forest officer age, tarattun jene je sini bui jani maba oye. Te tar poredi tara electricity peyon, current peyon. Accha, bhante, je Assamot land right peyon, se bek Changmaune peyon na hono district-ot peyon, sen ekka hole dol obo bhante. Jemon mui agedi, hisukkun agedi hoyong, tara Karbi Anglong, bekkune ama Tripura do hoito Mizoram do Karbi Anglong nang bekkune lon, hitte se jagan onek onnanno tribal agon. Te senotte bekkune hobor pan, se tribal district-ot, orthat Karbi Anglong aro ekko North Cachar Hill hon, ecche ele Dima Hasao ugure hon, agedi do onek agedi 50-60 salot sekkene siyen North Cachar Hill-ot age, ecche ele bekkune Dima Hasao, Dima Hasao hon. Sidiyo Changma elak, ebong Cachar ekko district age, sidiyo Changma elak. Oneke sittun hoito Tripurat porong oyon doi, oneke hi hoi, iyet porong oyon doi, Mizoramot porong oyon doi. Te ikkine Karimganjot do jemon mui judi honge oi, siyot nahi 50-60 poribar Changma elak ek somoy, hoito 20 bojor age, 25 bojor ba 30 bojor age, ecche sidu porong ode ode, iye hoito Arunachal jiye, iye Mizoram jiye, iye Tripura porong oyon doi. Se 15-16 poribar siyot agon. Te ikkine sidikke gurinei Hailakandi district-ot mile jemon hoyong, siyot prai 100-150 poribar elak, homode homode ecche 80-90 poribar oyon doi. Te siyunor bises gurinei Hailakandi district-ot je Ramnathpur post office-o area ba thana area-t je Changmagun agon, siyunor moddhe bises guri oye diye tara boiyeni mabi tabi don doi. Mabi tabi dinedi ini onekta tarar oye. Mui mone no gorongor tara, agedi noi obosso tara hoi geda jala heyon, ek geda noi di geda more suneyon, sini jala heyon, pore jiba mane tarare ghor tor jalei di. Mui aja no gorongor 2019 salo pore, ecche ami Agosto mas ecche, ei poredi ami ar bile sidu Changmaune jala hebak, moto jiyen bichen no pai ar. Ekke hoda olode mui iyen ekkana hoda hom dugo, dugo hoda, ami ekko jat ijebe, sigon jat ijebe, ami hale krome bibhinno jagat oye, iye Assamot, iye Arunachalot, iye Mizoramot, iye Tripurat, ebong iye dejo idu. Te jidu na thei na keno amar onek hissu somossya age. Te bises guri iyen mon hane, monot asole sotti are duk lage. Mane ekkan hoda honne bidiredi hana na eje sidikken. Ecche Arunachalot do amar jat bei prai 50-60 hajar manuj. Eto bojor jana sotteyo tara ekhono porjonto hi hoi gome dale bekkune vote di no paron. Nagorikotto no pan. Te sidikken Assamot do ecche eto bojor tara vote di paron. Tarattun nagorikotto age. Hintu jaga malik honodi o no paron. Ecche jug jug jar gurinei. Mor mone oi iyen ami jiune nahi jado sinde guri, jiunore ami jat hotte. Ba jiune ami jat hoda hoi, tara bekkune mili nimili ama jat biunore ami, Arunachalo Changmaunore, ene ami sidu nagorikotto dibatte, hi hoi, ham guri para jai. Siyan ecche mone oi setta gorana dorkar. Amar naki, ja naki ama Changma moddhe thik age, ami ekjono hoda ekjone hoito bujo buji gotte amar ekka osohoj oi, ami sohoje ekjono hoda ekjone dhori no pari ba bichej guri no pari, siyeni pijedi ragine ragi, tarare ami hene niyomito bhabe tara jate vote di paron para, sittun jate hono prokar daba no han para, ottechar gora no han para. ebong tara jate citizen oi paron para, se odhikaran hene eje siyan amattun mone oi bekkune, sudu mui mui noi ba ei edikke gurinei video prochar gurinei noi, bastobe siyan hene guri para jai, mone hotte siyan gorana dorkar. Assamot je Changmaun bibhinno adamot ekhono current, current nei, jebar potgan nei, hi hoi ekkan hoda hodo gele hono hissu subide bujjono nei, jemon onek jagat agon tara Changma adam, iskulot hono bebosta nei, posabaun hi dangor jadon noi, sikke dikke nei. Te ami judi jat hoj pei ebong jat bere gom pei, mone hoi iyen, hi hoi, kenjuri ami guri pari, siyan ekkena, bana mui di noi, bana ei video no maddhome noi, se tarona dorkar. Mande je aro Assamot Chakma agon, tarar land right pade hi hi gorana dorkar? Sere sere do hoyekko bej bej guriyo nei, pachan soan guri gor age. Tarattun, tara juni apply goronde oi, pebak na no pebak, aro hon ektuan re gurinei siyen apply guri pebak tara. Siyen bekkan ekka detail-e hole mane dol age. Thank you, Sunil. Tui ecche 11 tarik Agosto mas 2019 salot, benne prai 8ta 9ta tui mor hodan bijor goror ba record goror, senotte dhonnobad. Te agedi ami arekkan sigon video baneye, je video-anot nahi bises guri Hailakandi bhai bon di sora je Changmaun elak, siye uno hodan tule dhora oye. Te mui ecche iyen ekkana hodung sem, Assamot aro se video-ano do mui iyen ullekh gocchong je Karimganj idu, Nagaon district-ot ebong Hojai district-ot, Karbi Anglong district-ot, sidu ei agedi jemon 1950-51 salot je Changma elak, ikkiyo bortomane, hi hoi, ekhono Changma bohut jagat hoito 25 poribar, hono jagat 40 poribar, hono jagat 10 poribar, pach poribar, sidikke dega jai. Te jai hok, halor bibortonor, poribortonor somoyot bohut manuje hoito sittun Mizoramot porong oyondoi, Tripurot porong oyondoi, ba Arunachalot onekke porong oyondoi. Te ikke proshno an olode baki jiun agon, Hojai district-ot ok, ba Karimganj district-ot ok, ba hi hoi Karbi Anglong district-ot ok, tara he anjori nei ei jagani, otte land right-an mane je goranotte 25 bojor, 30 bojor, 40 bojor dhuri ghor tuli age, siyan tar ona. Hagoj potre te jate pai para siyanore ama Changma ode ami bhumi odhikar ba land right ami hoi pari. Te Assamo idu jiyeni nahi ei bhumi jomin songkranto je ain ani age ba law un agon ba act un agon. Te sigun sadharonoto ama Changmaun hitte ami 1950 salot ami schedule tribe hisebe Bharat sorkare amare ghosona guri diye ba gazette notification-or maddhome amare porichiti di diye. Te senotte bileni amare siyeni bekkani hi hoi ama favor-e jai, orthat ama somorthon-eyo jai. Te hodar olode ei bigoto ecche 30, 40, 50 bojoro bidire ama Changmaune no ole hoito gome dale se ain-un onusare, se law-un onusare ami doraito guri no jani. Ba doraito gorleyo malen hoito ami siyen ekkena je lagatar bile 2 mas pore, 4 mas pore, 5 mas pore siyen ekkena sana, totto talabi gorana ba aro legally gorana, te siyen ami hoito no guri. Te hoito doraito gorleyo hoito sorkaro jiun nahi sidu, hi hoi, je mui hom tahsildar hoite, amin hoite, ba circle officer hoite, ba sidu ADC, DC jiun elak, hoito tara gome dale ekkena jotno sohokare ama Changmauno hamani guri no don, jar harone ama Changmaune honodin se bhumiyo odhikaran ba bhumi odhikaran no pan, je gorani nahi tara 40-45 bojor hoite ghor bani agon ba 30-35 bojor hoite ghor bani agon, se hagoj potro no pan, sidu bej bage Assamo rajyot Changmaok, Changma no hon, bekkune patta hon, patta no pan orthat. Te ikkine se patta pebatte ole tarattun hi gora puribo, je ain-un agon. Te mui se ain-unor particularly mane nangani ekkan lodung no sem. Hitte ama Changmaune hono sini hoi no paribak. Te se nangani hoi dile mane ecche hille bekkune Google-ot search guri janon. Search guri jare seleyo mane hoito ligi lagai dibak, hoito no janibak. Te senotte mui nangani hodung no sem. Te se nangani, se law-uno onusare gurinei tara jodi abedon goronde oi, doraito goronde oi, tara hamakkai pebak. Hitte iyen ekka nijo hoda oi, mui jodi honge ekka bar, nijo hoda bar gore para oi. Jiun nahi sidu ei bhumi songkranto ain ani age ba law-un baniye agon Assam sorkare, sigun ama Changmaunor somorthone, ama Changmaunor favor-e oi. Te siyen jodi ami bicchej guri pari, ebong siyen jodi ami mone prane bicchej guri ami abedon guri di oi, mui mone gorong ecche 2019 salot bidire no oleyo 2020 salo bidire Changmaune sidu bek bhumiyo hagoj potro ani, jeni sadharonoto sidu Assamot rajyot patta, patta hoine hon, patta bekkune pei jebakkoi. Mor iyot arekkan hoda iyen ekka jure dena dorkar, je sidu onek jagat hoito 10 poribar agon, onek jagat hoito tin poribar agon, onek jagat hoito 50 poribar agon. Te iyen noi de jiune nahi tin, je adamanot hoito tin poribar oi agon, tara bile doraito ole no hebak. A 50 poribar agonde siyune doraito ole pebak, ba 20 poribar agonde siyune doraito ole no pebak, a pach poribar agonde siyune doraito ole pebak, sidikke noi. Siyen iggo poribare oleyo te, ekkan jagat iggo poribare oleyo, judi hagoj potro sunutto bekkani loi doraito guri parede oi, janede oi, te sidu buyo hagoj potro pebo, ortat jeni ami sidu patta patta gurinei hon. Te hajei siyen ekkena tumi porikkar oilo, ebong jiunottun nahi icche age ba jatto jatto nahi siyen bicches age, mui mone gorong iyeno ugure tomar ham gorana dorkar, jahate tomar puo sa ba nadin putin gome dale sidu suge santiye thei paron, hei paron para, ebong hono somoy Tripurot ba Mizoramot ba Arunachalot porong ono pore oi para. Accha Bhante, Assamottun do bahut Mizoram, Tripura, tar porendi Arunachalo porong oyon doi. Te tara juni sittun ei Assamot thandi di oi, land right otte apply goron de oi, pebak ne no pebak? Siyan tara pei paron, hintu pei paron de ekkan sotto thei pare, jiyen ami sadharonoto term and condition hoi onekta Ingrejidi. Te sotto an olode idikken je tara ek somoy je elak hudu Assamo idu. Te tarar ena bade do no elak, hoito tarar sekke bodo iyet elak se record hoito tarattun tha puribo. Jemon hoito ration card tara idu elo, hoito sini tha puribo. Jemon arekkan sidu schedule tribe certificate, jiyen ST certificate hon songkhepe. Se record tani tarattun dega puribo. Te onegor hoito ui doccho electricity sekke bebohar jone no goron, se record judi thele, te tar poredi aro hi hoi, sidu adamot je gaonburo hon Assamot, ami do sadharonoto, gaonburo hole bekkune hobor pei, te jiyen nahi Mizoram hoide BJP hon oneke. Te se gaonburo une judi diye hagoj potro tarattun judi thai diye oi, siyeni judi tara dege paron de oi, ei hoito 15 bojor te ei bidiredi Mizoram age goi ba Tripurot age, Arunachalot age goi, te se puron hagojani judi thai diye oi, te judi ene judi abedon gore di oi, te pebar hi hoi, mane 100% sombhabona age. Hintu idu elo hagoj potro no banai ebong sidu jiyegoi, te sidu jiyodiyo ei idu thaotte je hono proman je dei no paribo, haje te no hebo. Nangan hi de? Mo nangan Semokani Chakma. Oh, ta hudu thacchi? Hona damo? Baisora tangi ai mo. Oh. Tomar iye, hudu post office, jila? Amar post office olode Ramnathpur, jila Hailakandi, thana o Ramnathpur. Oh. State hi tomar? State ole Assam. Oh. Mane iye, ta tumi je kine pijedi hi hi pon sorkarottun? Facility obosso agedi obosso no pedong, te kine obosso je oleyo ago tarane kine tura mora kine facility ejer. Te sen do hengeri ejer. Te agedi obosso no pedong, amar ekko iye, Delhi sidu ekko amar iye age, ba ekko Buddha Bhante, te bile Buddha thai, se Buddha Bhante, te ei se sok talloi amar jogajog gurinei te amar sahajjo gocche, help gorer, ei facility hengeri pebong, hengeri no pebong. Ei senotte, ei se ami tar dara ami kine facility hebe. Tar mane ei jaganot je agode tumi hoi bojor holo? Ei jaganot ami prai kine 40, 45 moto, iye, bojor ole 45 bojor oye kine. Je tomare je bhante mane seni hamani gori de di, mane hi tenga poije mane hi di por na no por? Tenga poije do obosso soba ami iye do di no pere ne. Just bana te amare kine ui buddhi ente de, jogajog guri de. Ei ami tar darai jogajog oi amar se iyegani pette ai. Ta hi peyo de kini? Ma damo. Ekini ami karon obosso peye bortomane. Ekini karon solelli. Amar karon line age. Te indi gorot lamiye. Te hi amar fan soler goro bidire. Babe lok iye. Tara mo loge iguno agon do. Te tara tulo pijedi so. Te oni noi. Tara ghore ghore age na nei? Age do ni? Edokke na ami ta dara ami phetti ai. Aro onyo onyo ar hi, Hi, korni na aro ni ko ar boje ba ki ye ba ko eche, ye, ekine ham sole li ko, PSC ko, odar peye ami, PSC bo ekine uje ham sole ke bortomane. Er poredi je Ole Chandra Kumar Chakma, adamanagan ole Baisora, thana olode Ramnathpur, jila olode Hailakandi, state olode Assam. Te ami, ama bammagun olakke prai idu 40-45 bojor olakke. Te agedi hissu no elo, motamuti na elo current, na elo rasta ghat, na age PHC, hissu no elo. Hi nang hoide, te ekdin hi oye, 2018-ot, 17-ot last-edi hi nang hoide je amare, ama idu ekko bhante ecche, se bhantebo hi nang hoide je Bodh Gaya bhante loi amar jogajog oye, jogajog onne oi gelong ami iye Lumding-ot. Te Lumding-ot jeinei je tar loi poramorso guri urai ama dukko bisoy holongoi. Hoi hai sebeden te bhante, Priyopal bhantere ami request gollong ama adamot jate eje para. Te tare request gotte gotte sebeden ama adamot elo. Ama adamot enei ama dukko bisoy holong ami tare. Bhante, amar do rasta ghat o nei, ebong amar patta jaga o nei, te amar current o nei, pani supply o nei, hissu nei, te amare upoi buddhi hi guribong? Te bhante holode, Priyopal bhante holode, tumi iye goro, law onujayi tumi hi nang hoide goro. Bile henekke guri bhante, hoide mui dege dim, henekke guri guriba. Te amare dege dilode, poille hoide jagani age lagibo, er poredi tomar, er pore jiyen mone oi siyen tumi dabi guriba. Te jaganitte bile hi gora puribo? Hoide jaganitte ei je hi nang hoide ibeni je form, claim form age, se claim form ani ami fill up gocchi. Fill up guri ore te hi nang hoide, hoide DC re hi nang hoide post office e pado. Te ami post office e padelong. Post office e padene pade te DC amare hono response no de. No dine te ami maj poredi te amar abar hi nang hoide ami reminder daille, DC e hissu uttor no dine, ami reminder daille hissu uttor no de, DC iye reminder daille. Te ami padelong hi nang hoide aro ekkan sidi legiloi, bhante sidi legi de, se sidiyan legi didai, ami padelong hi nang hoide iye Chief Minister oi. Chief Minister e hono hissu iye response no de, hono uttor no de. Er poredi gelong ami je public ekkan hi nang hon, er pore se diye, tarare diye, er pore ei forest montri re diye. Te forest montri re dinedi, te hi nang hoide 1 majo bidire ekkan uttor dilo de, Assamor Chief Secretary te lekke de bile umuk umuk adamot, bile Baisora adamot, eneke eneke sidi ecche, bile tumi immediately enquiry goro. Seneke guri ama idu ekkan receipt ecche. Receipt ene te hoyek din poredi, mas poredi amar je sthaniyo je agede hi nang hoide forest officer se hi nang hoide, forest office o se ranger se amare dakke, hoyek jon jigune ekka lega pora pare sigunore dakke. Dagine dagi holode bile tumi toma iye claim goccho de jagatte, bile oi sir ami gocchi. Te tomar do ekkan order ecche, sidi ecche, bile GPRS marogoi, tomar jagani mabogoi. Te ami holonge ami no paribong sir. Te tottun hi nang hoide request guri, to oti sotto to iyettun hi nang hoide staff ottun manuj de, manuj dinedi te mabi de dokko ami hono sini no jani. Te ami monjur no olong, elongo aro hoyek din poredi hi nang hoide te aro manuj hoiba delo, hoiba dene gerong ami hoyek jon. Te sinye hi nang hoide manuj amare diye. Dine diye hengine mabe te tara elak ene hi nang hoide sige dilakke GPRS hengine mare. Te GPRS mabodon, mabi mubai, er poredi iyegani pade, pada oye, GPRS tene. GPRS tene hingine pade, ami post office e padeye. Jen gottong san ami post office e guri, karon amar enekke record tai para. Karon record no tele amar hono hissu ami dege no pare, proof dege no pare. Te arekkan je amar hi nang hoide agedi no elo current, te ikkunu ami bortomane bhante je ekkan amare sidi legi de, na amar tara tenga di hocche, na hi di hocche, hissu diye no pore amar tara. Just ami tar loi poramorso guri hi guribong bhante. Te bhante upodes de, upodes dine ami legi no janile te legi de, legi de amar computer-ottun, computer erase guri urai, bar guri urai, ami signature mari murai. Bile poille padelong hi nang hoide je current-ano bepare, iye, Prime Minister-o office-ot. Te Prime Minister-o office-ottun hi nang hoide ekkan 1 mas je sidi ecche de je, iye, Assam sorkaro de Chief Secretary lekke de hi nang hoide tui immediately hi nang hoide umuk adamot bile electricity hissu nei, te tui sini action lo, hi nang hoide tui more jana. Senekke guri amar uttor ecche. Te sini hoyek din poredi, er poredi amare ama district-ottun dagilak, district-ottun dagine, "Oi ni, tomar hi nang hoide bile current nei," bile oi. Te immediately hi nang hoide tara je hi nang hoide current-o hudogun pele dilakke, current-o hudogun pele dinedi, te moddedi aro ekka gorbor guribar siyon, gorbor guribar siyone te bhantere ami hoi de, hudogun no dedonne, te bhante sebeden hi nang hoide district-ot je SDM age, se SDM-ore call gocche, call gurinei hi nang hoide te ekdom puro iye hocche baje no dokke guri tara bajeyon ama samne phonedi. Te er poredi hi nang hoide te Guwahati-t hi nang hoide je principal, je electricity principal jibe age sibere boten te call guri de, call guri te tarile mal pele don di. Mal pele dine di te ekko amar hina hoide je bortomane ei je current age, current ikko soler. Te aro er pore di legilong ami je facility hissu no be sorkarottun, bhantere holong. Te bhante holo de bile iye goro, tumi arekkan sidi lego, iye Assam sorkarore sidi lego bile henekke amar adamot hissu nei, facility hissu nei. Te er pore di legilong ami arekkan, poste padelong ami sidi. Sen pade udai ikko bortomane amar PHC ekko ecche, se PHC di ikkuno ham soler. E sittu gonne ami hina hoide unnoti or ikkunu. Te ikkunu bortomane amar hono ecche di amar porong jebatte hono mon nei ar ikkunu, karon adaman amar develop oye jer. Senotte amar ikkunu iyot sthayi guri thebong ami. Te hono ecche den bang no alene, hono tenga poji hono ecche horjo gora no pore. Te ek tenga ami haro jonore di no pei, just bana ekkan, ek tenga je horjo guri pai de poste je sidiyan padene na goi esot bana. Siyan hina hoide post office-ot tenga lagede. Se jinissen ar onyo jonore hissu ek tenga di no pei. Te ami Priyopal bhantere ek tenga ami, ek tenga di no pei ami, just ami tattun ubodes loi de, bile bhante ami hi guribong? Hi guribong ami? Te henekke golle hi obo? Te sini just te hina hoide ubodes dibo, legi no janle te si WhatsApp-e padebo, pade udai amar hina hoide print out guri oi, print out amar signature mari mari dina. Aro ekkan ikkunu amar je bortomane je solette, ecche meeting gollonge, ei je meeting-ot amar siddhanto olode je amar je Forest Act-o 2005-ot je Act-ot hi age hi nei, ami do hobor no pei. Ami olonge tribal manuj, hina hoide Changma manuj, juri tumo tiye manuj, ami hissu hobor no pei. Te aro ekkan age, dibe Act agon, se Act-un hina hoide amar Priyopal bhante hina hoide legi diye, sroddheyo Priyopal bhante amare legi diye, hina hoide je iye 2011-ot je High Court-e amar je Barak Valley iye Hill Tribal Council-ot je hi hoye, hi no oi, sini ami no buji. Senotte ami High Court-ot aro ekkan abdar gocche de hi, tarattun hina hoide just ene ama adamot ene, amare toge toge ene, hina hoide amare bujei di dakki. Se Forest Dweller Act-o ene bujei di dakki. Se Act-o onujai ami hi pebong, hi no pebong, hi, enekke golle jaga jugin pebong, sini amare bujei di dakki. Senne ami ecche siddhanto gollong. Te siddhanto guri ami ecche signature marlong. Signature guri urai ama helle pocche abar ami siyen padebongoi. Te mo hodan set guribar jangor, set guribar agedi arekkan hongor, bab-bei ma-bon lok, honna honna judi enekke dugot ago, te ama loi ekka jugajug goccho, henekke golle hi obo, hi no obo, te ama adamonan bare bare hongor, Baisora, Hailakandi district, Assam. Te judi dugot puri judi thagode oi, amar loi hono hissu facility bonjito judi thagode oi, amar loi poramorso goro, amar Priyopal, sroddheyo Priyopal bhante loi jugajug goro. Te judi jugajug guri urai judi noi de, ama idu ejo, ami pottani dege dibong, henekke ama idu hi record age, ami tomare bekkani degebong, huli degebong, henekke guri degebong, henekke gora pore, henekke hi. Sini hono tenga poije, ek tenga horjo gora no pore ibeni pade somoi. Ei je ami current peye de, sini ami ek tenga horjo gora no pore. Te amar hina hoide water tanki, hina hoide supply ecche, sino ami ek tenga di no per. Te ikkunu je madiyen hina hoide je patta jaga obode, senot ami ek tenga horjo guri no per. Ikku bortomane amar pade de oye, je jaga jumin amar maba oye, ikkunu, ikku ama ekmatro sorkarottun record tanele, oi tumi peyo gone sen amar bacche tana. Itturo mo hodan thum gurilung. Thum guribar akkendi bekkuno torobottun bhantere dhonnobad janene, aja gorong ejette somoyot bek somossani puro obo. Bekkunore ju janene ei video bo iyot thum gollung, mui Sunil Kumar Chakma, Bodh Gayattun.